Mulan te happy Aoleang. Sa teman-e Aoleang. Hangne Aoleangpu teman-e Aoleangpu jeng teman-e moilan-e Aoleangpu jeng sa Aoleang season pei ngohnang. Hüyange hatüo Aoleang me teman-e ja hei ja teman-e pheipu yapu lante, nyei kao lante, üne mata tong ningtang te, hüyange teman semnyu sempa teman-e Aoleang jeng teman-e tai ngaonang, hüyange teman-e hangyin teman nang me ngohpu, ümei ümeipa, hüyange teman-e ünyei ne teman Konyak, teman kahtok kahtalan teman-e yong hatüopa, heito jeng teman-e, heito ja hei ja te teman-e, hahpu hüyange teman hangye ümei üla tüo hatüopa teman-e share ne tai mengnang, hüyange ja hei ja nok te tai peinang, hüyange teman hatüo ke mapu hatüo ke phanang. Hüyange ja hei ja je tai shingnang, hüyange teman-e nyeye kao lante, i shepu teman-e phanang, hangne taowa, tenyih teman-e tai tüo ha. Hatüo Aoleangpu teman-e Konyak Aoleangpu te sa ji teman monyu, Konyak monyu Aoleangpu teman-e peilak teman hatüo tan ngohnang. Hangne teman-e hatüowa, hapa lama teman hangne lingpu she. Teman-e Konyak Aoleang monyu teman hangne yahpu she tenyih teman-e üwangne teman hatüopa tai tüo ha. Hangne hipak wangpeng lep-e, hüyange wangpeng lep-e teman te hatüo kia peinang Aoleangpu. Every year teman tang me Aoleangpu peinang, Aoleang monyu peinang teman te April me teman te. Ma hatüo wangpeng lep-e peipu Aoleang me teman hangke lingnangki. Tenyih teman-e tai tüo ha, hatüopa wangpeng me, hatüo 2025 wangpeng me teman-e, hangke teman-e Aoleang monyu, Konyak Aoleang monyu, hangke yaha teman üwangne hatüo tai tüo ha. Hüyange tenyih me peiye teman-e hatüopa tai tüoyange teman-e shingpu ne mengkema, teman-e moilan jingne moiheiman ne menglak. Hangne teman-e Bible me iyangohnang Hanson lai me teman-e Deuteronomy te leiwante. Hatüo kia teman-e moiheiman phei teman-e teningpu hatüopa wangpeng Aoleang Konyak Aoleang monyu-a teman-e hatüo kia mongmeipu phei, moiheimanpu phei Aoleang monyu yahne teman-e tan ha. Hangne teman-e hatüo Aoleang monyu-a üwangpu linyangpu pu heipalan jin me iman-e yong hongli mongmeipu phei, moiheiman peilak jingne, hüyange hatüo Aoleang monyu-a teman jingne ju ütwan sempu Aoleang monyu ne iman-e yah ngoi, yah ngoiyangki. Iman-e yonge la mongtakpu phei, saji hatüo Aoleang monyu-a küm pha ma yo she, hüyange hatüo Aoleang monyu-a saji linne tai pha ma yo she, linyangpu pu heipalan hatüo kia iman-e yong hongli mongmeipu phei hatüo kia teme tanyangki. Hüyangpoi tenyihpu teman jelalan teman ngoipu teman, tenyih nganyihpu teman generation, teman Aoleang monyu te leiwante. Mapu nyu heipalan, sappu phei iman, Aoleang monyu ngoi pha ma she sappu pat, sappu phei, mükphi phei iman tannang. Mong-a pu phei, mongshangpu phei Aoleang monyu ngoi pha ma she tannang. Hangne hatüowa, tüokhei tenyihpu Aoleang monyu-a, nyu heipa mongshang ne ta tam ha. Teman tangsemlan. Teman tangsemlan, ao, teman nyu heipa noksa mongshang ne ta tam ha. Nyu heipa sap ne ta tam ha, tüopa Aoleang monyu-a. Hangne Aoleang monyu-a teman jingne ju ütwan sempu Aoleang monyu peipu ne mengnang. Hatüo Aoleang monyu peiyang phei me, mapu üwangpu ünyu üpalan-e, üpi üpulan-e ipu pu ngam me jayangki. Hatüo Aoleang monyu-a ju ütwan sempu ne lingpu Aoleang monyu pu ja. Hangne nyuyan hangompu, sape ngaopu, ma ngailak. Hüyange hatüo Aoleang monyu len phei me peiya teman-a saji jaoshong te yulak jingne. Ju ütwan sempu ne lingpu Aoleang monyu üja she hatüo ki i ngoiyangki. Tüokhei teman hatüo Aoleang monyu me teman-e moiheiman yahpu Aoleang monyu ne. Teman noksa me nyuyan hangompu hüyange sape ngaopu yepeilak jingne teman-a. Hatüo Aoleang monyu-a teman noksa jingne nang jingne teman ünyei ne teman tangsemlan. Teman jingne nang jingne moiheiman peipu Aoleang monyu ne yaha tenyihpu hatüopa Aoleang monyu-a. Tüokhei hangne Aoleang monyu ngoipu shi she teman-e. Ota mao hipu me, jok hangapu me teman-e hatüopa lam me teman-e ta tan ha. Konyak Aoleang monyu ngoipu-a moilan jingne, mongmeipu Aoleang monyu ne. Hüyange mongmeipu nyu heipa hongli mongmeiye. Aha, tüo kenting te taiyahpoi. Aha, saji iman mongmeipu ja she. Nyu heipa, o mongjang, mongsa to lui meipu phei, iman-o hatüo kia, Aoleang monyu yahne, yahlak jingne teman moilan hatüo kia, Aoleang monyu-a teman hatüo ki tana, hangne, moiheiman peipu Aoleang monyu ne mengyange. Teman moilan-e, hatüo Aoleang monyu-a saji teman-e sa April, ngai nyih me peiya teman-e saji hatüo Aoleang monyu, Konyak Aoleangpu, üken phe me hatüo ki yahwante moilan-e, moiheiman-e, nyinok noksa, üjing jinok noksa, hüyange teman moilan, hüyange teman Konyak jingnyu jing hate, moiheimanpu, hüyange nyinok noksa me nang kaham yengwaipu me, hüyange yimnyu taija, yimnyu taita jing me moiheiman peipu, Aoleang monyu ne, saji hatüo Aoleang monyu lenyang phei me teman jingne, moiheiman peipu Aoleang monyu yang she, hüyange saji hatüo Aoleang monyu lenyang phei me teman jingne, lepu yelakpe. Hatüo Aoleang monyu kaiyang phei me teman jingne moiheiman peipu yang she. Teman-e Aoleang monyu lenyang phei me noi, lepu yelakpe, mükshao me lepu yelakpe, moiheimanpu Aoleang monyu yahpu ne meng ha-o she. Taowa hatüo kia short ke no ngaonang, hatüo Deuteronomy Hanson laite laiwante Hanson 28 verse 3 me teman-e tüoklak. Nyiman noksa hüyange kahtok moiheimanpu, Kahwang moiheimanpu kahtok ne menglak. Kahwang moiheimanpu kahyimnyu ne menglak she.